Аша ладугӀуш ду Маршо радион коьртачу кхаьънашка. Тахана стигалкъекъа беттан 26-гӀа де ду. ТӀаьххьарчу дийнахь-буса Къилбаседа Кавказехь коронавирусан уьнах велла 28 стаг. Цомгушчарна тӀекхетта кхин 517 пациент. Эпидеми ца яржийта вовшахтоьхначу оперативан штабан зерашца, Дагестанехь 21 кхелхина, Къилбаседа ХӀирийчохь пхиъ, ГӀалгӀайчохь, Ставрополь-махкахь цхьацца. Верриг COVID-19 вирусах хьалха ца ваьлла Къилбаседа Кавказехь ун даьржичхьана 294 дархо. Къаьстина дукха бу ун даьлла нах Дагестанехь а, Кубанехь а. Шинхьа 89-89 пациент ву. Оцу юкъанна Нохчийчохь бехачу гӀаттамхойн гергарчара кехат дахьийтина «Новая газетан» коьртачу редактор Муратов Дмитрийн цӀарах. Кехат авторшна новкъа деана бакъонашларъярхочо Сокирянская Екатеринас «Тхан дада йийсарехь ву» аьлла материал зорбане яккхар. Цу тӀехь цо йовзийтинера байинчу тӀемалойх а, террорхойн тобанхойх а биссинчу хӀусамнанойн а, гергарчийн истореш а, Ӏедалан а, ницкъаллин структурийн а цаьрца йолу юкъаметтигаш а. Иштта бу кехатан чулацам. НеӀалт хуьлда шуна массарна а, нагахь санна тхан къоман дуьхьал шаьш болийна тӀом сацор бацахь. Нохчийн Ӏедалхошна тхо дуьхьал даха шун гӀертарх гӀуллакх хир дац. Цкъа делахь, тхо царна реза ду, шолгӀа аьлча, Ӏедалехь берш тхан тхешан нах бу, гергарнаш, коллегаш, доттагӀий. Шайн кхайкхам берзош, Нохчийчуьрчу бахархоша тӀедожийна газетан артикл зорбанера дӀаяккхар а, официалехь цу тӀехь яздинарг харцдар а, шайга гечдар дехар а. Ткъа эпидеми яьржичу махкахь керла доьзал кхоллар ханна дихкинчу Нохчийчуьрчу динан урхалло сацам тӀеэцна, тӀейогӀучу заманчохь шариӀатехь зуда ялор магош. Карладоккху, коронавирусаца доьзна Нохчийчохь оханан беттан 13-гӀачохь дуьйна дихкинера бусалба низамашца там-мах бар. Межиевс бахарехь, юьртан имам цхьана машенахь вахана керла доьзал кхоллучу шинна юкъахь там-мах бина юхавогӀур ву. Кхиболу ловзаран барамаш хӀиттош бац. Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан нанна, Кадыров Ахьмадан цӀарахчу фондан президентан Кадырова Айманин хастамаш беш тоьлла байт ешначунна совгӀаташ лур ду аьлла конкурс дӀакхайкхийна республикехь. Хьалхара меттиг яьккхинчунна лур ю iPhone 11 смартфон, шолгӀачу меттигана диллина Apple Watch сахьт. КхоалгӀачу меттигана Apple компанин Bluetooth олу ладугӀургаш лур ю. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара аша ладоьгӀнарш. Алсамаш беша тхан сайтехь, социал машанашкахь.